Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. И юӧртам со мый йылысь. Медым оз кисьы, ковмас торйӧдны. Мы часть оставляем, часть будем перевозить. Интаса агрокомплексысь сюрукъяс вуджасны овны лунвыв районъясӧ. Гимн улӧ велӧдчӧм да НВП урок ловзьӧдӧм. Воспитание всегда было для нас приоритетом. Республикаын выль велӧдчан во пансьӧ выльторъясӧн. 9 арӧса зонкалӧн мир вылӧ выль видзӧдласног. Да потому что выглядываю в окно, а там то, что помню. Опустевшая деревня. Коми Республикаын пансис «Алая лента» небӧга фестиваль. Комиын школаяс дасьӧсь выль велӧдчан во кежлӧ. Та йылысь юӧртіс велӧдан, наука да томйӧз политика министрлысь удж вӧчысь Наталья Якимова велӧдчысьяслӧн быд вося чукӧртчӧм дырйи. Выль велӧдчан воӧ кӧсйӧны восьтыны психопедагогическӧй классъяс. Челядьӧс быдтыны-велӧдны выль ногӧн да бара пыртны школа программаӧ начальнӧй военнӧй дасьтысьӧм. Паськыдджыка миян сюжетын. Выль велӧдчан воӧ республикаса велӧдан юкӧн пырӧдчӧ выль уджтасъясӧ. Ӧні челядьӧс ёнджыка кутасны велӧдны радейтны чужан му. Сентябрь медводдза лунсянь нин странаса став школаын быд вежон велӧдчӧмыс кутас пансьыны Россияса гимнӧн да флаг лэптӧмӧн. Та кындзи, урокъяс кындзи ныв-зонлы кутасны нуӧдны занятиеяс, кӧні кыпӧдасны патриотизм да история йылысь сёрни. Нам очень важно несколько по-другому сформировать. Миянлы ӧні турин нин колӧ велӧдны челядьсӧ радейтны да пыдди пуктыны айму, мый сыкӧд йитчӧма. Зэв ёна колӧ, медым найӧ гӧгӧрвоисны, кӧні збыльтор висьталӧны, а кӧні ылӧдчӧны. Отсавны колана ногӧн воспитайтны челядьсӧ бать-мамлы. Школаса программаӧ пыртісны выль важ предмет — начальнӧй военнӧй подготовка. Ловзьӧдны сӧвет кадся велӧдчӧмлысь бурторсӧ вӧзйис Владимир Уйба. Нӧшта школаясын восьтасны 38 психолого-педагогическӧй класс, медым дасьтыны том кадръяс. Зачастую именно то, что закладывают в детей учителя, вы, уважаемые коллеги, становится основополагающим в выборе их дальнейшего жизненного пути, профессии. 2023 год в России объявлен годом педагога и наставника. Соответствующий указ подписан президентом страны Владимиром Владимировичем Путиным в целях признания особого статуса педагогического работника. Выльтор виччысьӧны и ссузъяс. Сыктывкарса вӧр промышленность техникум пырис «Профессионалитет» уджтасӧ. Ӧні сэні восьтасны вӧр кластер, кӧні кутасны дасьтыны шӧр тшупӧда квалификация специалистъясӧс, кодъяс сэтшӧма оз тырмыны талун. Они получают серьёзную федеральную поддержку. Налы сетісны федеральнӧй отсӧг, 100 миллион шайт, эмбур выльмӧдӧм, выль оборудование ньӧбӧм да дзоньтасьӧм вылӧ. Сідзжӧ сьӧмсӧ сетасны и регион да овмӧсъяс. Дерт жӧ, дасьтасны выль велӧдан программа, велӧдысьяс босьтасны содтӧд тӧдӧмлун. Таво кутасны дасьтысьны, гижасны нормативъяс да висьталасны позянлунъяс йылысь велӧдчысьяслы. А 23-ӧд воын нин заводитчас приёмнӧй кампания. Сійӧ регионъясын, кӧні кластеръясыс воссисны нин, пырны окотитысьлӧн лыдыс содіс кык пӧв. Татшӧм велӧдчанінъяслӧн выпускникъяслы пырны бур удж вылӧ позянлуныс лоӧ унджык. Елена Кононова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Республикаса правительство да Россияса Гӧрд Крест ёнмӧдӧны ёртасьӧм. Ӧтувъя удж йылысь сёрнитісны регионса юралысь Владимир Уйба да Россияса Гӧрд Крестлӧн Коми юкӧнӧн веськӧдлысь Вячеслав Корсаков. Тавося апрель тӧлысьсянь миян регионын общественнӧй котыр пыртӧ олӧмӧ кык федеральнӧй программа. Велӧдӧ школьникъясӧс вӧчны медводдза медицина отсӧг, висьталӧ вир да лы вем сетӧм йылысь. Сюрс да джынйысь унджык велӧдчысь ветлісны мастер-классъяс вылӧ. Владимир Уйба да Вячеслав Корсаков босьтчисны паськӧдны уджалан туйвизьяс. Сыктывкарын эштӧдӧны дзоньтавны медшӧр уличьяс. Уджсӧ донъялісны стрӧитчан министерство да Сыктывкарса администрация петкӧдлысьяс. Куратов улич вылын ветлан юкӧныс дась нин. Гаж бӧрын пуктасны сідз шусяна куйлысь полицейскӧйясӧс. Переговорили с подрядчиком. Сёрнитім подрядчиккӧд, мый колӧ, кыдзи отсавны, кутшӧм материал колӧ вайны. Мед урчитӧм кад кежлӧ ставыс вӧлі дась. Тані колӧ ставсӧ лӧсьӧдны, мед ставыс вӧлі мича. Регыд лоас сэтшӧм ыджыд гаж. И мед йӧз, кодъяс тані олӧны, гӧгӧрвоисны, мый уджъяс мунӧны, республика сӧвмӧ. Куратов уличсянь техника мунас Магистральнӧй вылӧ лӧсьӧдны школа дорысь туй. Индустриальнӧй улич вылын графикысь неуна кольччӧны. Мэрлысь удж вӧчысь Владимир Голдин шуӧ: суӧдасны. Мы пытались, так сказать, перегруппировать силы, и сейчас Куратов, Советскӧй, Колхознӧй уличаяс вылӧ ыстім колана техника, уджалысьясӧс да материалъяс. Сэні помалам да вуджам Индустриальнӧй вылӧ. Сыктыв туй кузя ӧти да джын километрысь унджык лӧсьӧдӧма нин. Вольсалӧма асфальт, вежӧмаӧсь туйвыв да мостки бордюръяс. Мукӧдлаын мосткияс вылӧ колӧ вольсавны асфальтӧн. Донъялысьяс пасйисны, Сыктывкарын уджъяс мунӧны бур ӧдӧн. «Инта Приполярная» агрокомплекслысь племеннӧй скӧт колясны. Та йылысь юӧртісны предприятие вылын. Мукӧд мӧссӧ нуасны котырлӧн мӧд юкӧнъясӧ. Интаса ферма вылын видзӧны холмогорскӧй пӧрӧдалӧн Печораса сикас сюрукъясӧс. Найӧ бура олӧны войвылын. Неважӧн предприятие вылӧ ветліс делегация, кытчӧ пырӧдчисны республикаса правительство петкӧдлысьяс да аграрийяс. Елена Кононова висьталас водзӧ. Интаса агрокомплекслӧн йӧв цехын уджыс пуӧ. Тані вӧчӧны нӧк, выль йӧв, вый, рысь. Суткиӧн перерабатывайтӧны сюрсысь унджык тонна йӧв. Став вӧлӧгасӧ иналӧны детсадъяс, школаяс да карса вузасянінъясӧ. Работает у нас. Миян зільӧны куим уджалысь, ӧти оператор, нӧшта мастер. Орччӧн яй цех, тані кералӧны кӧр туша. С 2018 года. 2018-ӧд восянь вӧча тайӧ уджсӧ, велӧдчи Ямалын. Кӧр туша ыджыд кӧ, верма торйӧдлыны 25 минутӧн, а ичӧт кӧ, 15-ӧн. А водзӧ яйсӧ мӧдӧдӧны, позьӧ шуны, сарделька да колбас вылӧ. Овмӧсын вӧчӧны яйысь 150 вӧлӧга. Вонас иналӧны 100 тонна полуфабрикат Интаын, Сыктывкарын, Печораын, Ухтаын да весиг Москваын. Таво интинскӧй овмӧс кӧсйӧ ньӧбны содтӧд 30 тонна яй Петруньскӧй котырлысь да нӧшта 60 тонна ашӧр кӧр видзысьяслысь. Предприятиелы медводдзаысь сетісны субсидия. Сюда поступает мясо. Яйыс воӧ татчӧ. Тані эм кык камера, ӧтиыс талун оз уджав. Ми сійӧн ог вӧдитчӧй. Тӧрӧ татчӧ 120 килограмм. Арктикаса резидентлысь статус босьтӧм бӧрын интинскӧй котырлӧн лоис позянлун сӧвмӧдчыны водзӧ. Тайӧ овмӧсыс ӧтувтас куим кӧр видзысьӧс: Абезь, Петруньская да «Инта Приполярная». Мы перешли в новое предприятие. Ми вуджим выль котырӧ, коді лыддьыссьӧ Арктикаса резидентӧн, и ми талун выль вӧлӧга вӧчам, выль дизайн, вӧчам выль упаковка, кутам лача, мый водзӧ на кутам сӧвмӧдчыны. «Инта Приполярная» овмӧс кӧръяс кындзи видзӧ нӧшта мӧсъясӧс. Тайӧ туйвизьыс котырлы вайӧ сӧмын убыток. Весиг йӧв вылӧ ыджыд субсидия оз вермы вӧчны рентабельнӧйӧн. Шӧр помкаыс ӧти, войвылын лёк кӧрым. Республикаын кӧ холмогорка шӧркодя лысьтӧ 4700 литра, Интаын 2000 вылӧ этшаджык. Котырӧн веськӧдлысьяс да регионса правительство дасьтісны овмӧс ловзьӧдан план. Сы серти шуисны содтыны кӧр яйысь вӧчасьӧм. А со мӧс видзӧм торйӧдны. Пемӧсъясӧс нуасны республикалӧн лун вылӧ. Интаса сюрукъяс овмӧдчасны Луздор да Сыктывдін районъясын Южнӧй да Палевицы овмӧсъясӧ. Мы часть оставляем. Ми кымынкӧ пемӧсӧс колям, кымынӧскӧ мӧдӧдам. Тайӧ оз ло нуӧмӧн, найӧс ньӧбасны. А сьӧмсӧ сетасны Инталы. Та кындзи «Инта Приполярнӧй» котырлы колӧ подулавны племеннӧй овмӧслысь ним, медым инавны стадосӧ. Майӧдз став окотитысьлы позяс ньӧбны сюрукъясӧс, медым восьтны крестьяна овмӧс. Интаын Юсьтыдорын коляс карта, дасьтӧм кӧрым да оборудование. А фермаысь уджалысьяс вермасны вуджны интинскӧй котырӧ. А сідзжӧ вермасны мунны лунвыв районъясӧ, кытчӧ овмӧдчасны Интаса сюрукъяс. Зільысьяслы да налӧн семьяяслы дасьӧсь сетны оланін. Елена Кононова, Наталья Думих, Даниил Макаров, «Юрган» телеканал, Инта. А со Зеленечса лэбач фабрикаын заводитісны уджавны комбикорм вӧчан завод да яя вӧлӧга вӧчан выльмӧдӧм цех. Кыкнан проект вылас ковмис 10 воысь унджык. Стӧчмӧдас Надежда Бушенева. Завод кыпӧдӧм — ыджыд воськов. Николай Чёрный да сылӧн котыр быттьӧ тӧдӧмӧн босьтчисны пӧртны олӧмӧ ыджыд проект. Пуктісны ассьыс матӧ 2 миллиард шайт. Стрӧитчисны некымын во. Выль завод Зеленечса агрохолдинглы сетас выль позянлунъяс. Новый завод официально открыт! Поздравляем всех с этим историческим событием! Заводын кутасны вӧчны 30 рецепт серти комбикорм да шыдӧс. Элеватор отсӧгӧн позяс экономитны матӧ 80 сюрс тонна вылӧ сійӧс ньӧбигӧн да во джынйысь унджык кежлӧ лӧсьӧдны кӧрымлысь производство. Уджтаслысь аслыспӧлӧслун донъяліс республикаса юралысь Владимир Уйба. Мы сегодня действительно присутствуем на историческом событии. И, как действительно сказали коллеги, это войдет в историю развития именно промышленности республики. Потому что неоценимо вклад Зеленецкой именно в это время, я уже об этом сказал на слове приветствия, ввод нового производства, который независим от импортного сырья, независим от импортных комплектующих, работает полностью на отечественных базах. Сегодня, когда очень много агропромышленных предприятий именно испытывает проблемы из-за поставок продукции, ну, в первую очередь комбикорма, вот Зеленецкая именно в этот момент запустила собственный комбикормовый завод. И, соответственно, обеспечила себя, ну, во-первых, независимостью в кормах, а это самое главное в производстве мяса и птицы, и яйца. А второе, это, повторяю, еще и задел как минимум на 1,5 года независимости от цен на рынке по зерну. Комбикорм вӧчӧ выль автоматизированнӧй оборудование. Мортлӧн отсӧг оз ёна ковмы. Нӧшта ӧти цех, мый тшӧтш выльмӧдісны 10 во чӧж, дась жӧ. Сы вылӧ Зеленечса лэбач фабрика видзис 600 миллион шайт. Цехсӧ выльмӧдісны производство дугӧдтӧг. Талун продукция сикасыс содіс 400-ӧдз. Завершающим этапом реконструкции стал запуск участков. Дасьтім яя консервъяс вӧчан участок, мый бӧрын миян предприятие пырис яя консервъяс вӧчысьяслӧн Ставроссияса реестрӧ. Страна пасьтала ми переработайтам медуна яй, 80 процент. Лэбач фабрика пыр зільӧ сӧвмыны. Предприятиелӧн медшӧр технолог Ольга Бардакова шуӧ, мый колӧ мунны водзӧ. Сегодня мы как бы открываем вроде этот цех после реконструкции. Ми восьтам выльмӧдӧм цех и пыр мунам водзӧ. Ӧні ми вермам лэдзны бур продукция торкавтӧг. Зэв нимкодь, кор тэ верман вӧчны сійӧс, мый кӧсъян. Сӧвмӧдны производство талун кежлӧ медшӧр мог, пасйис республикаса юралысь. Та подулын бӧръя воӧ регионын аграрийяслы вӧлі ыджыд отсӧг. Мы предприняли достаточно очень серьезные меры поддержки. Мы выделили более 280 миллионов рублей именно на поддержку наших сельхозпредприятий. Ввели новые совершенно субсидии, которых не было еще год назад. Например, 100 процентов закупаем и компенсируем затраты на картофель, на семена. Далее мы 70 процентов восполняем тем сельхозпроизводителям, которые строят свои кормоцеха. Это тоже очень высокое, если посмотреть по России, то таких уровней субсидий, ну, мало у кого есть из регионов. И в этом году мы беспрецедентно увеличили более, ну, почти на 40 процентов объем всего бюджета на развитие сельского хозяйства. Вот все эти меры поддержки дали возможность, ну, чтобы вы понимали, мы вдвое увеличили площади, не мы, а аграрии наши, вдвое, при том, что санкции, при том, что блокада, да, нас как страны, вдвое увеличены площади по посевной картофеля, а, соответственно, и урожай будет выше, естественно. И что дает нам возможность в этом году впервые обеспечить себя на 100 процентов картофелем. Владимир Уйба серти, татшӧм да мукӧд видз-му предприятиеяс пуктӧны ыджыд пай вӧлӧгаӧн йӧзӧс могмӧдан уджӧ. Та йылысь юралысь висьталіс нин веськыд линия дырйи август нёльӧд лунӧ. Я сегодня называю всех, кто работает в агрокомплексе, воины. Почему? Потому что они выполняют сегодня оборонный заказ. Потому что сегодня продовольственная безопасность – это продовольственная безопасность. Это, по сути, оборонный заказ. И подход у нас, вот у меня и у правительства, именно такой к оборонному заказу. А, соответственно, мы должны наращивать объемы. Правительстволӧн отсӧг да аграрийяслӧн бур удж сетӧ позянлун республикаса олысьяслы эскыны аскиа лунӧ. Надежда Бушенева, Северин Арпа, Павел Люлянмин, Юрган телеканал. Усинскын «Арктика. Лёд тронулся» ставроссияса форум вылын сеталісны общественнӧй инспекторъяслы мусир киссьӧм дӧзьӧритӧм да бырӧдӧм кузя медводдза удостоверениеяс. Документ вичмис Комиысь, Ненеч кытш да нӧшта мукӧд регионъясысь 30 мортлы. Паськыдджыка форум йылысь висьталас Алёна Терентьева. Велӧдны да бурмӧдны Россияса мукӧд регионъясысь инспекторъяслысь удж — медшӧр мог. Тайӧ ыджыд воськов йӧз, мусир перйысьяс да канму костын йитӧдын. В сфере экологии у нас очень активная общественность. Экология боксянь миян йӧз зэв сюсьӧсь. Ставсӧ аддзасны, элясясны, воасны президентӧдз, республикаса юралысьӧдз, вӧр-ва министерствоӧдз, прокуратураӧдз. И тайӧ отсалӧ миянлы аддзыны мытшӧдъяс. Сы вӧсна мый татшӧм ыджыд республикаын видзны уна уджалысьӧс абу кивыв. Форумлӧн медшӧр юкӧныс — пленарная сессия. Федеральнӧй гӧсьтъяс да волонтёръяс сёрнитісны войвыв муяс сӧвмӧдӧм йылысь. Торъя дӧзьӧр улын арктическӧй гектар уджтас. Экспертъяс серти, войвывлӧн эм аскиа лун. Колӧ кыскыны том йӧзӧс, дасьтыны бизнес да туявны выль муяс. Вы можете как гражданин получить гектар в Арктике, до 1 гектара на члена семьи. Ті верманныд босьтны гектар Арктикаын. Семьяын быдӧн вылӧ 2 гектарӧн. Кӧсъянныд кӧ, босьтӧй гӧтыр, кага вылӧ, ӧтувтчӧй пӧль-пӧчьяскӧд, ёртъяскӧд. Кутшӧм кывкӧртӧдъясыс? Тайӧ, дерт, абу козин, колӧ видзӧдны, а верманныд-ӧ. Видлӧй вӧдитны кутшӧмкӧ участок, кӧні ставыс матын, кӧні кокньыдджык ставсӧ вӧчны. Колӧ кыскыны сьӧм войвыв каръясӧ да сиктъясӧ, отсавны предпринимательяслы, кыпӧдны челядьлы площадкаяс, выльмӧдны керкаяс да лӧсьӧдны туйяс. Кроме освоения месторождений. Коми Республикалӧн коймӧд юкӧныс пырӧ Россияса Арктика зонаӧ. Колӧ сійӧс сӧвмӧдны, ӧд тані эм ыджыд позянлунъяс. Тшӧтш и выль транзитнӧй туй дасьтӧм. Сытӧг войвыв сӧвмӧдны он вермы. Колӧ выльмӧдны аэропортъяс. Медым вӧлі кыдзи сӧветскӧй кадын, кор Воркутаса шахтёръяс самолётӧн лэбисны Москваӧ, сёйисны ресторанын да локтісны бӧр. Форумын нӧшта велӧдчисны сетны медводдза отсӧг Арктикаын, мый вӧчны зверъяскӧд паныдасигӧн, а нӧшта пасьтавлісны войвыв мездысьяслысь форма. Алёна Терентьева, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Республикаса Канму Сӧветын воссис «Жизнь, отданная республике» экспозиция. Сійӧ сиӧма Коми АССР-лӧн Вылыс Сӧветысь депутат Истомина Афанасия Алексеевналы. Аслас уджачлун понда уна во чӧж ань вӧлі производствоын медводдзаӧн. Шуам, 1957-ӧд воын Афанасия Истомина лысьтӧма 15 мӧскысь 28 тонна йӧв. Кык во мысти нывбабаыс бӧрйӧмаӧсь Коми АССР-лӧн Вылыс Сӧветын депутатӧн. Она занималась огромной общественной работой. Сійӧ пыр вӧчис ыджыд общественнӧй удж, юксис аслас тӧдӧмлунъясӧн, ветліс район кузя. Збыльмӧдіс землякъяслысь тшӧктӧмъяс. Туяліс ютырлысь политика. Сэки тайӧ вӧлі ыджыд удж. И быдлаын сылӧн артмис ставыс бура. Грездысь петӧм ань вӧчӧма ыджыд удж. Весиг 72 арӧсӧн пенсия вылын нин Афанасия Истомина водзӧ лысьтӧма совхозысь мӧсъясӧс. Аньлӧн уджачлун вуджӧма и сылӧн челядь да внукъяслы. Как не бывает деревьев без корней. Кыдз пу оз вермы лоны вужтӧм, сійӧ пусӧ вердӧ да кутӧ, сідз жӧ и морт оз вермы лоны подувтӧм. А миян подув — тайӧ миян пӧч-пӧль. Ми шуда йӧз. Мед Ен сетас быдӧнлы татшӧм жӧ пӧль-пӧчӧс, кодъяс сетӧны ассьыс вын да вежӧр. Афанасия Алексеевналы вичмӧдӧма Айму вӧсна Ыджыд тышын бур уджысь медаль, Коми АССР-са Президиумлӧн Вылыс Сӧветлысь почёта грамота, Уджалан Гӧрд Знамялӧн орден. 1966-ӧд воын скӧт видзӧм сӧвмӧдӧмысь мӧс лысьтысьяс пиысь медводдзаыс Афанасия Алексеевнаӧс пасйӧмаӧсь страналӧн медвылыс наградаӧн, Ленин нима орденӧн. А юркарын республикалӧн чужанлун кежлӧ Национальнӧй галереяын воссис «Вӧрса йӧз» выставка. Сійӧ петкӧдлӧ миян регионлысь медшӧр озырлун. Котыртчысьяслӧн мӧвпъяс серти, «Вӧрса йӧз» экспозиция сетӧ позянлун бурджыка гӧгӧрвоны вӧрлысь тӧдчанлун да мичлун, а нӧшта коми йӧзлӧн олӧмын ыджыд пай. Эта выставка, это, наверное, вот... Выставка отсалӧ мӧвпыштны ас йылысь, кытчӧ ми мунам, кыдзи миянлы вӧрсӧ видзны, медым и миян челядьлы колис. «Вӧрса йӧз» выставка медшӧр туйвизь воссьӧ уна ног. Тайӧ серпасалӧм, этнография, культурология, история. Уджъясыс абу сӧмын галереялӧн фондысь, нӧшта Сыктывкарса вӧрса институт музейысь, «Зарань» йӧзкостса творчество шӧринысь, Сыктывдін районса музейяс котырысь да нӧшта мукӧдлаысь. Выставка восьса ноябрь 7-ӧд лунӧдз. Нӧшта юркарын пансис «Алӧй лента» небӧгъяслӧн фестиваль. Ӧти площадка вылын сёрни мунӧ республикалӧн уна культура йылысь. Тані нимӧдӧны выль небӧг, кӧні шӧр геройыс, 9 арӧса Витя, локтӧ шойччыны пӧль-пӧч дорӧ, спецпоселенечьяслӧн важся посёлокӧ. Тӧдмасьӧ уна пӧлӧс национальностя йӧзкӧд. Ставныс олӧны ас культура да традицияяс серти. Карса зонка заводитӧ гӧгӧрвоны ставсӧ мӧд ног. Республикаса типографиялӧн веськӧдлысь Анна Чуракова пасйис, мый сьӧда-еджыда серпасъяс вылӧ видзӧдтӧг повесть уна рӧма. А сійӧс гижысь да журналист Григорий Спичак индіс: шӧр геройыс небӧгын абу зонка, а кад. В деревне понял, думаю, почему я не могу её читать. Видзӧда ӧшиньӧ, а сэні ставыс, мый небӧгын. Кушмӧм грезд, эм еджыд берегысь туй. А кутшӧм вӧлі туйыс сысянь, кытчӧ геройяс воисны? Еджыд берегыс ӧд ӧшинь сайын, миян уличаяс да керкаяс. Быд персонаж эм миян общество пытшкын. «Алӧй лента» фестиваль помасяс август 22-ӧд лунӧ Ыджыд небӧга ярмаркаын, мый мунас шӧрса бассейн дорын 11 час асывсянь 4 час лунӧдз. А ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс да видзӧдӧй «Талун» уджтас локтан вежонӧ.